ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓪ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 11 ꓝꓲꓸ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓙꓳ ꓫꓱꓸ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓡꓳ꓿ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓥꓳꓽ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓰ ꓗꓷˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓬꓳ-ꓠ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓪ ꓧꓶ ꓕꓳ ꓟꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓕꓯ ꓮ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ꓿ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓲꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓙꓳˍ꓾ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓙꓳˍ꓿ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓽ ꓶˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ꓿ ꓮ ꓠꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓖꓶ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓵˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓖꓴ꓾ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ꓾ ꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓶ ꓠ ꓓꓰꓽˍ ꓙꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓵˍ ꓟ ꓘꓳꓽ ꓓꓳꓹ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓓꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓶ ꓠ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓬ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓴ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶˍ ꓫꓵꓽ ꓪ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓸ ꓶꓻ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓛꓵꓼ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓟ ꓤ ꓤ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓸ ꓬꓲˍ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓶˍ ꓟ ꓬꓲˍ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓲꓽˍ ꓫꓵꓽ ꓕꓯ ꓟ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓐꓳ ꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓾ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓸ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓟ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯꓽ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓜꓲꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓗꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓤ ꓓꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓤ ꓓꓰ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ꓿ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓰ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓝꓸ ꓕꓯ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓷˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓙ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓕꓯ ꓒꓳ-ꓕꓲ-ꓩ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓢꓲꓹ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓞꓲꓼ ꓞꓲꓼ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓙ ꓗꓷ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓒꓳ-ꓕꓲ-ꓩ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓒꓳ-ꓕꓲ-ꓩ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓛꓳ ꓫꓵꓸ ꓛꓳˍ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓗꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓽˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓝꓸ ꓙꓳ꓿ ꓒꓳ-ꓕꓲ-ꓩ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ꓿ ꓒꓳ-ꓕꓲ-ꓩ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓟ ꓚꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ-ꓬ-ꓔꓴ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓠꓬ ꓒꓬꓱꓽ ꓐꓲꓽˍ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓐꓲꓽˍ ꓟ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓕꓲ-ꓩ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓽ ꓠꓸ ꓐꓷ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓢꓲꓹ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓔꓯꓹ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓯꓼ ꓥ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓐꓷ ꓬꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓦ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓬꓰˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓒ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓚ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓧꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓥꓳ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓥ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓮ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓐ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓜꓲꓽ ꓐ ꓡ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓡꓳꓽ ꓪ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓽ ꓪ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓꓶꓽ ꓠꓲꓹ ꓔꓲꓸ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓜꓽ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓦꓲ ꓘꓴꓻ ꓤ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓲꓸ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓘꓶꓻ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓸ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓟꓬ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓰꓼ ꓩꓴ꓿ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓢ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓽ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓷˍ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓣꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓬ ꓘꓳˍ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓬ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓬ ꓘꓳˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓠꓲꓽ ꓡꓴꓽ ꓠꓯꓹ ꓣꓵ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓶꓸˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓘꓹ ꓓꓳ ꓡ꓾ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓚꓱꓸˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓘꓹ ꓓꓳ ꓡ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓚꓱꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓶꓸˍ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓦꓬꓼ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓫꓪ ꓠꓵ ꓫꓵꓽ ꓠꓵ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓵ ꓓꓳ ꓡ꓾ ꓦꓬꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓵ ꓓꓳ ꓡ꓾ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓬ ꓘꓳˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓵꓽ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓒꓶꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓒꓶꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓬ ꓘꓳ ꓠꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓡꓳ꓿ ꓘꓳ ꓡ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓳ ꓟ ꓒꓶꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓘꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ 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 ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓫꓵꓻ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓪꓵꓽ ꓔꓳ ꓫꓵꓼ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓫꓬ ꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓳꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓓꓴ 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 ꓙꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ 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 ꓫꓬ ꓒꓵꓽ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓱ ꓔꓱ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓓꓯ ꓤ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓝꓸ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓲꓸ ꓔꓲꓸ ꓡꓰ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲ ꓛꓳ ꓗꓪ ꓔꓲꓸ ꓔꓲꓸ ꓡꓰ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓽ ꓠꓱ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓙꓲꓽ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓧꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓽ ꓒꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓧꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓽ ꓒꓴ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓬꓳ ꓕꓶꓻ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓳ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓸ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓙꓲꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓧꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓡꓱꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓜꓽ ꓓꓴ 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 ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓽ ꓠꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓞꓶꓽ ꓗꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓟꓶˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓐꓲ ꓓꓻˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓕꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓮ ꓠꓱ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓔ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓝꓳꓺ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿